Kay, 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 nin day kaŋ go ga guna, ni ga day no ay go. Ni wane selleero mega day haŋyaŋo kaŋ a go ga te ni se, kaŋ a go ga ni no maamaaci. Banda ga ni wane selleero si mega haŋ, amma sohõ a go ga ni wane mega haŋ. To, wo-din ma ga no i ne i ma kande araŋ se application kaŋ ga ni gaasine, ni wane selleero din mega haŋyaŋo a ma zabu ni se a ga gumo-gumo. Nin day kaŋ go ga guna, nin kaŋ ni go ga économie no, zangu-zangu no ni go ga daŋ ka ni wane mega te, WhatsApp hinne se, wala hay fo se. Amma ni wane selleero ni ma to ka mega daŋ a ga, gaba day a ma mega haŋ. To, wo-din ma ga se no i te recherche i kande araŋ se application kaŋ ga ni gaasine. Fu ize kulu kaŋ ni si ba ma ni wane mega haŋ, ni ga ni kile kaŋ ba ni na ni wane connexion wo tunandi, a si goy ni wane mega ga. Hala ba i ga furo wane vidéo ra mo i ŋwaari ga, da ni mana naani s'abonner, ni ma guna please kaŋ ciray din ma naani se. Ni ma vidéo like, araŋ vidéo wane partage a ma to i wane ɲa fo si ni boŋ bay da. Masala kaŋ go no ga ti vidéo wane i si du kaŋ dake i wane TikTok konto boŋ, zama i wane TikTok konto gonda wane. Yaadin ga i ga ni dake araŋ se i wane YouTube chaîne ra. Za ni hantum Zarma Tech TV, da ni koy i wane YouTube chaîne ra, logo follonka kaŋ go wane boŋ, nga day no go. Ni ga di vidéo no, da ni guna, kulu ni ga du application wo, mate kaŋ cine ni te kaŋ za ni, mate kaŋ cine ni ga te ga goy da kulu i ma te vidéo ra. Da ni guna kulu, inshallah, za ni furo wane Play Store ra, ni ga du application, ni ga sintin ga goy da application wane. Application no kaŋ go ga goy reality, a sinda problème kulu, inshallah. Ok, masha Allah, application wane mate no araŋ ga te, araŋ ga furo araŋ wane Google Play Store ra, araŋ ga koy ka application wo télécharger. So, alal misali, so, i ma furo i wane Google Play Store ra. Ok. So, i ma hin suuru hala a ma feeri. Da a feeri ne, i ma ka, i ma hantum ya-cine, mate kaŋ cine araŋ go ga di, NetGuard. Araŋ ga di a ga afficher ya-cine, araŋ ma guna ga di application wane, mate kaŋ cine araŋ ga di da. Araŋ go ga di application wo. Sohõ i ma koy guna application boro marje kaŋ télécharger. Boro million 5 nda dake beene no go ga goy da application wo. Sohõ alal misali, mate kaŋ cine araŋ go ga di application wo, da ni télécharger a ga cabe ni se ouvrir, ni ma ouvrir ya-cine. Da ni ouvrir ya-cine, a ga kande ni se mo haray ya-cine. Mate no ni ga te? Ni ga ka ne button izo ma tunandi beene wo no. Da ni tunandi ya-cine, ni ma ka ni ma naana ok ya-cine. Ni ma naana ok. Don't ask again, ni ma naana ok. So a ga kande ni ya-cine ni wane selleero ra haray ya-cine. Ni ma ka ni ma naana neewo nangu kaŋ a ga daŋ not, ma no option, ma naana all the app. So ni ma ye banda, ni ma naana ok. Sohõ ni na application no permission no. Ni ga hin ka daŋ no run background. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ go ga di kile izo din furo. Sohõ alal misali application wane wo kaŋ araŋ go ga di kulu kay bare wo. Ni ga ka ni ga di ne wane yaŋ go bleu ya-cine, ni ga ka ni ga ni bare. Ni ga ni kulu bare ya-cine. Application kulu day kaŋ ni si ba a ma goy da ni wane selleero connexion, ni ga ka ni ga gana ka ni kulu bare ya-cine. So, danga alal misali wane yaŋ wo kulu. Instagram wane wo kulu. I kulu day kaŋ ni si ba ma goy da ni wane connexion, ni kulu ni ga ni bare. Za ni to ka ni bare kaman da ni tunandi ya-cine. Sohõ alal misali, iri ma di, ay ma koy wane YouTube wo boŋ, da ay ma bare, ay ma essayer araŋ se mate kaŋ cine a ga goy da. Ok, naŋ ay ma Chrome wo bare, araŋ di ay na bare. Sohõ ay ma fatta ra, ay ma furo ka ne ay ga koy ka browser ra, ma di mate kaŋ cine a ga cabe. Ba bora ne nga ga furo a ra ya-cine, alal misali, so i ma furo. Ok, masha Allah, sohõ i ga furo yaŋ Chrome ra ya-cine. Sohõ araŋ di wala? Chrome si goy, sohõ i ma ye banda. I ma ka, i ma hantum, alal misali, i ma koy. Araŋ go ga di ya-cine, i ga foy ne wo a si furo. A si furo, hay kulu kaŋ i ne i ma te da a si tantey.